Bacha kho sti kho. Sti kho pai di. Mata khe ma ne. Maro hoi ne debo. Dili hoi ne debo no. Ma ne bo no. Mara thong phaba. Akheno. Bo khe are khe buk ni raso bo tha khe khomo na khe. Bo bo kra som se de. Busui da si brom to phinai. Hamya ma khe ko akheno thawo. Abo le khano. O podro kon. Ar bo le tau ya. Bo khe na khe do. Ba sara ang se khamo ba. Bo khno khe are khe khomo ba. Are khe ya ba sang khe wa kha. Bo khe ra khamo la o. Bo khe ane ya kha tho to. Kha thayo de ba. Khan to la o. Pandra o mama bo khe bo bran to bo asi ya ar to bo la. O de ra kho khun je. Dada ti bo pandra o se pura to bo khe. Mama khas bo de. Khas bo ya. Khas bo ke ta sala rui ni ne. Khas bo le bin khas bo le lo. Somo se bo mo se pura ang se ne. Khas bo de. Tung tu arom sing. Me le bo se bini bo se bo sti na bo. Bo khe ta o matam se. Jang bo. Sitho ya, am kha bai bo tho. Tau sui rao le, akhe le, tum tum khe le brom le tum ya li. Mau mi, abo sa sini khe le. Akam no yo bo bam tum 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 phi ya. Wo, ma ba bo, busui ni, ma ta le ke. Bo khe, akhe se ba, ang kha ta ke, jang bo kor, bo jang bo kor, bo khe tong bo kor, bo tham tham. Akhe ta si khan. Ya khamo ba sa de. Wa, ba sao si khe. Bo ba sa sa la mo. Bo le ar pho, bo le pho. Ra nai gala. Ra nai gala re khe. Ra bai bo si, yar si. Tang mai si ya tre le. Topna ti ga ro ha mo phang te. O, abo si yo pho ha kha le. Cancer phung, cancer ya. Bahai ni hala. Bro bahai ro akha khe. Chama da se. Nai bo le. Chama da le bikhe abo si ha kau se. Tau hai jong. Tau hai no. Bahai no, tau bahai no nai bo le. Chi nai gari ma mar khe se. Tung tung khe yak bai. Tau bahai no to. Tau bahai nai bo le. Mama to mo na. Bo rang khu sing khe na ma khang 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 ya. Eh, khe ba. O mo. Bo asi thang ya, are to de. Yatar simba. Pri ta ai thang, ai thang. Busui na bo, thoi, tor khen mani, jam kong kha ni na ke. Hala, bo study hing kha tum ni. Abo no sok ta boila ni mata no bo pai sok na. Bahai. Brom tum na ya li. O pa ba sa kan ma ya na to. Bung cha phu wa bahai bai, busu bai, bahai. Bahai na bo ni. Ka bo le bahai. Bahai no bo le. Abo bahai. Bahai mama. Bo le bahai. Akheno. Bo khe are khe buk ni raso bo tha khe khomo na khe. Bo bo kra som se de. Busui da si brom to phinai. Hamya ma khe ko akheno thawo. O podro kon. Ar bo le tau ya. Bo khe na khe do. Ba sara ang se khamo ba. Bo khno khe are khe khomo ba. Are khe ya ba sang khe wa kha. Bo khe ra khamo la o. Bo khe ane ya kha tho to. Kha thayo de ba. Khan to la o. Pandra o mama bo khe bo bran to bo asi ya ar to bo bo la. O de ra kho khun je. Dada dada bo bo pandra o se pura to bo khe. Mama khas bo de. Khas bo ya. Khas bo ke ta sala rui ni ne. Khas bo le bin khas bo le lo. Somo se bo mo se pura ang se ne. Khas bo de. Tung tu arom sing. Me le bo se bini bo se bo sti na bo. Bo khe ta o matam se. Jang, jang, bo. Sitho ya, am kha bai bo tho. Tau sui rao le, akhe le, tum tum khe le brom le tum ya li. Mau mi, abo sa sini khe le. Akam no yo bo bam tum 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 phi ya. Wo, ma ba bo, bu sui ni, ma ta le ke. Bo khe, akhe se ba, ang kha ta ke, jang bo kor, bo jang bo kor, bo khe tong bo kor, bo tham tham. Bo ya, si jai, si jai. Akhe ta si khan. Ya, kha mo ba sa de. Wa, ba sao si khe. Bo ba sa sa la mo. Bo le ar pho, bo le pho. Ra nai gala. Ra nai gala re khe. Ra bai bo si, yar si. Tang mai si ya tre le. Topna ti ga ro ha mo phang te. O, abo si yo pho ha kha le. Cancer phung, cancer ya. Bahai ni hala. Bro bahai ro akha khe. Chama da se. Nai bo le. Chama da le bikhe abo si ha kau se. Tau hai jong. Tau hai no bo no. Bahai no, tau bahai no nai bo le. Chi nai gari ma mar khe se. thoi, tor khe mani jam kong kha ni na ke. Sala bo study hing kha tumi. Abo no saoh ta boila ni mata no pho pai saoh na ya. Brom tong na ya li. O pa ba sakan ma ya na to. Bung cha phu wa bahai bai, bu soi bai, bahai bai. Bahai na bo ni. Bahai no bole. Bahai mama. Bole bahai. Takhu rao mkhu rao nrao no phnuh ni hing ye ma choungphi mi, are bo ye chini mama Rubopha ni bsa rao bai phaigra di hing ya bo ye ang chini angphaiyong song bai je khe pho kauma salai ni hing ye hing ya bo ye taoh chini angphaiyong bai kauma salai nai mama thoi thanng ha. Thoi thanng bo ye brekhe brekhe thoi mi abo dei ma rao no, nrao no sung ye khnari na. Nini mpha ni mmung skang sagra di. Brekhe brekhe mama le thoi thanng mi. Apa ni mmung khe Rubopha hing ou, bsa mmung khe Rubopha, mmung khe Norenjoy hing ou. Brekhe thoi thanng mi khe mama le? Khe bung thoimo khe rugi ong no thoi ou. Ma brekhe, brekhe ma rugi ong thoi mi? Khe abo khe rugi khe chema rugi no klái ou. Sa di ko. Emle bengkhu ai hing ou na. Hing khe boido ada pho khe le har pho hamya. Bukti bukti boido rao le, bukti bukti boido rao. Boido khe jang bo Papur kho bai thanng ou. Papur, Khakchang para kho bai. Ajang no thanng ye boido rao nairi nai ha, arpho hamphai ya ne? Hamphai ya, khiri pho khiri ha. Hing khe je khimo rao le kma, brekhe brekhe khi abo rao? Abo khe je apa samo no, aini bouh wo le bo se nai di, ang the skang sapai khui no nai, hing sa ou na khe, bsa rao no. Hing khe kma kma so apa. Taukha nai, taukha tongnai, busoi tongnai, boila bahai tongnai. Bo portham. Nai di. Je koi koi no abo pho. Je bung samo. Je bung samo. Je sem se no mai ha. Dogan khe bo khe khamya no mai ha chung. Je abo no mai ha. Hing khe, bung mai chánamo zaga rao le hathái di si phi nung le? Mai chámo le si ya. Bung check khuinamo rao le, sudu aini houhsing yo le mui kha sei, hing khe taukha sei, tau bahai se hing ye mungha sa khuinang ou. Hing khe ro zaga chá phai mi hingmo rao le, nung no le sa de khuinang ma ma le? Sa khuinang ya abo rao le. Sa khuinang ya ne? Mane bahlai pai tong ano, tulai pai tong ano? Siri, sira le tong ou. Arbo khe sakhouh ya kho ar kau ano. Hing khe abo bung chá phaimo, nung phaimo zaga wo le, nrao bsa dei ong ye, sisa rao le target mai nai nai khe hing khe? Sa le bung sa nang bai target tong ou. Hing khe abo brouh no khe le chung le, taoh mama sa ong thaoh phi ya. Tre chini para lugo ni brouh jati rao pho, mtre tre khebu waibu, khua bu phai phi ya khe chung le nuhsao ya ong tong bo ye kiri ma tong mi, ni mkhu dei rao simo rao tong khe, sasu target maimo tong khe, khnang chung no uchih akhu pore ma, rao le uchih khe nai, nono uchih ri phi nai. Tre waiha bichar chá pho nunglai nai chung. Chung pho kari le tongbai ya, mpha tongma thoi thanng ba. Khakchang ha armi khna mi, jang chini angphaiyong sa ha, chung pho kiri ou, joto para lugo basi rao pho, ba chini jati, gusti para tongnai rao pho kiri tong ou. Hing khe bung buktui yo dera phai kha, buktui yo souhphai kha, armi, takhu rao bodeima, bru mthing yo bodeima tong ou. Bodeima rao no khui khaoh hoih ya khe, lai thanngnai ugroponthe somoi rao le chung bodeima khna ya khe ong ou. Armi taoh wo khe ugroponthe kroi ni thoi khe bodeima, busa wo, tosa wo, ba taukha mai wo, ouhkha mai wo ongnaima, je thing zaga wo ang taoh bai khe wainoi klái tong ha, armi taoh wo, nrao nuhmai nai taukha, ouhkha rao, armi para basi rao bai, ba para ni brouh rao bai pho chini takhu rao bai songlai nai. Sisa, ba nini mmung rao sa sa. Ai mmung khe Ronjuram Reang. Bsa mmung khe? Rathormpha. Hing khe nini mpha ni mmung khe? Norenjoy Reang. Bsa mmung khe? Rubopha. Hakcha ha, angphaiyong khacha khe bini pho bkha dukho nangmo, tini, mama thoi ja ye thoi nai bung se, kroi dei thoh ha, yakgu yakthai ong se, naijamo mbaoh ye, nrao si ou, ang pho se siphai ou, ang nrao no nuh tong ou TV, armi jang chini para ni chini takhu rao bai, keha naikhlai, naisa khe, naikol tongnai, chini takhu bai salai nai, takhu nung le je bo chini angphaiyong samo rao le brekhe brekhe thoi mi nung pho de sisa jana mai, sa sa. Ang je simo ni khe, chini mama prai 1 mas doro rugi ha. Hing khe bung muni je sono ang no sa ou, ang le hamnai ya bsa hing sa ou, mama nung kma mi hing ang sung ha. Hing khe aini le pura bsing yo le mui no ha. Hing khe chung khe abo no khathoi ya. Mui ni le mama, nung kra bo thanngmo kroi hingmo bo kroi khe mui so le ong nai ya, hing ye chung bung no sa ha. Khe tre wai bo khe aini nijesso poing pha nai hing ye, mama nung poing phai kha di, ang le brung ya ba. Hing phuh khe ang he no phai mama nung poing phai nai ma pha phai ang bitham la. Pha mai ya te ang thoi nai mama le. He bohouh bu phnuh ha no, ang no nijesso ba ya la ye bukhuh ari ha. Amo khe bini bouh to khe tha na khe. Hing khe abo ni yaku tre sal noi poro khe boi yo thanng nai, boi yo thanng nai hing sa ou. Khe boi yo thanng nai pore khe ang sa thanngphi ya, chini mama para ktor ni chudri tong ou. Tomolchi. Tomolchi mama tongphi ou. Tomolchi mama chung solai phi ya, mama nung sim di khe sakhaoh ri sti. Sanai na te a sanai. Sanai hing yo. Abo chung no bo soi ni sakhlai khui nang ya. Khe abo apato tom sar wal sa khna. Hing khe abo dei ma le sudu bsa ba mtoi ba bungsa ong dera mai ya. Chung para protibasi no joto ma kri ou. Khe hamya bai dorjon no hamya ongma no hing ye chung abo no ma kri ou. Are phi pho guardian le bini bsa rao bahcha khe te para brouh protibasi bahcha mai ya. Hing khe bsa rao bahcha thanng ha hing khe para brouh bahcha mai kha mu. Hing khe abo ang ma manaimo keha tong ou. Nung jokhoni abo dei bung sakhlaimo tong ha hing khe joto para brouh eba bung pho buskang samaimo tong khe taohsa le kam nung kouh kha mu. Taohsa le taohsa kouh kha mu. Hing khe abo ang ma mano khe sa khe ang jebo sana nai, ang sana nai hing le sa ou, abo ang no sole sana yang tha, abo aro thanngmai ya. Bo aokchai nai phuh khe thanngmai yang tha, khe par por thannglai ou hing ye onglai ha. Hing khe khoros potro asi kroi. Hing khe being je khe di bo khe mai ya na. Hing khe abo dei chung sima tong khe, je khe nai no, nung no sam ri di, eke nung bo bung bai ba no mang nai bo chung hing mai kha mu. Hing khe abo pho mama abo khe sakhouh si ya, abo bung pura no mkha le simo klái tong. Bung chánamo, nungnangmo ba bung bai ma no salai bahlai. Abo rao bung bsa rao no pura no bung detail ni kus pai de sakhaoh na ha. Ye mai ou, hing khe taoh ni jora toi tui pho. Chung ro panda wo, chung bini, chini bru ni yo khe ksung ksung, si tini tini yomung khe chung sasning wai ya khe ou. Khe sasning yo, jodi ktautei bai mai baoh phi pho, chih bai ya khe, abo ni talha ba borsa tongmo chung panda mai khe mo tong. Taoh ni yo khe, taoh ni taoh wo khe, chini bru ni, khe juaimo mthoh tongmung bai, tuithenai houhgra rao tongmung bai, khe chung nangkhruhlaimo bai khe panda pho jadi chan tong phi ou. Ake phuh le, chung step un jora pho se, sibang no, besari se ma tong ou. Hing khe taoh ni taoh wo khe aga bodei nang ya bi thanng ha. Ang bai nung bai tre khe rihum se bo nai, tre khe thanngso se bo nai, tre khe som aja bo nai, abo dei khe ongmo bai chung phai mai le ong bai khe taoh khe maya ni sahka khe onglai ha. Ake bai le sisa bera no ma khuisinai ha, taoh wo poriborton tangnai hing khe chung chini juaing thoh dei, eba houhgra rao je chudri chámo dei, brang ni brang khe thou, chini juaing thohma chung tuisalmo ma, abo no joto manai ye tangkhruhlai khe chini kam no success khe thanngmai nai, khe bobisot lama chung bodei ma no thanng ni si ha hing khe, chung kau bai lam bai khe be toh nangnai brouh bai, porichoi bebohar kaham nangnai, abo ong khe chung je chungmo no chari mai ou. Aya khe chari mai ya, hing khe chini mama thoimo bari dukhi tong ou, khe bimsa rao pho bari dukhu tong ha. Are baoh ye, chung, jepho abo brouh no jathai khe ri ha hing khe, chung para protibasi rao pho, bung no no ekdom action ma la nai. Abo sano ang ko pari ou, ang khe Khuripara ni keha, ang aini porma khe, Juaimtho ba YBA, Young Bru Association of India, abo ni ang advisory board wo tong ou unit ni. Hing khe, je taoh wo, abo brouhha no mai khe nrao ni YBA ro para ni ongmo dei yo, brekhe khe ni choung, jodi se mai yag thanng ha hing khe. Abo khe chini jati ni channel betha khakchangmo ma jora ri ou. Hing khe chung bung no mai ha hing khe, ba mai ha hing khe, are phi pho bini je guardian ba bsa ba bini takhu tongphi ou. Brang skang bahcha yathai bai hing khe, chung brang ni uklau hing ye chung pho kam le tangmai ou. Joto song bo chung para khomai pai ya hing khe, chini primary thaoh ya mani, chini region ba central of India, aro chung la ye chung samung tangnai no mai hing kha. Hing khe, bung pho keha si tong khe abo brouhha joto para brouh to si ya. Hing khe bung to panda soba taoh bo ya, tre tre bung pho panda rao pho thanng tong khe, tre brouh se bung le khoti khe nai. Abo dei ma no simo ang si khe, ma khe ni choung. Hing khe je bini guardian ba dera naiha ni, bini mthoi naiha mama gurou chini Rubopha, mama Norenjoy, ang pho mama no panji khe bung molsoi se, ang pho molsoi no. Hing khe bini je brouh no date khe mane bini onek ta no khoti tong ou. Are phi nang pho, bung no chung kma khe ma action la ma, chini ang phai ong song ba bini bsa rao, brang bebosta khe chung chesta le khe nai. Khaksa ha, jang chini takhu song sakhnari ha, are mi, jang chini takhu pho sanai hing ye nrao no saja ha, are mi next ni deing yo nuhlai nai, bo je bung pho khaih le youh nai ya, si yag tongmo jora wo le, hing ye joto no ma sirphi mi se ha. Khaksa ha, nrao ni para no sisa saigra di takhu. Ang khe chini New Thamphirai para ni joaintho YBA ni president keha pod wo tongja ou. Hing khe bo ma le bo mama je thoi thanngmo, onek dukhito kau. Khe bodei kha khe skal gun khe onglai tongmo le onek cha ya. Sudu para, chini para sa ong tha ya. Hana si ya chini Bru ni somaj ni hoite wa ekdom snihma kau. Bodei khe ma le pura khuikhaoh khe se develop nung ou. Khe bodei ma ong tongsi khe develop no phai ya. Khe develop ong nai khe joto somaj bai homa tonglai nai, ma chálai nai, nouhkhong kaham ma kha nai, kaham ma tongnai, poribesh kaham ma tongnai. Khe jodi se bodei ma haya samung tang si khe, abo haya protidan bini je haya khemo ni mote no sason khe thou hing ye ang joto no kau ma kchai ou. Joto brouh pho no bodei ma akhe khe tongmo le cha ya hing ye chung srilaipai ou. Cha ya no khe bo le khuinai kaham khe laruh nai sei. Jeba pho cha ya samung te a bodei ma ong ye ong tongsi khe je thing para pho cha ya hing ma hing souh ou. Khe bodei ma ong ya mani khe chung phai di kha srang ye tanglai snai se chung bo joaintho rao le nai ou. Bodei ma somorthon joto rilai ye, bodei ma haya cha ya ong tongnaima no skluhmai ye, khe se chini long time sung sung chini generation to generation chung asuh ong ha chini bsa tahsa development phai nai. Abo bsa tahsa development phai nai, bodei khe chung nai ou. Bo kau kchai no aini kau rao no mtha a. Aini mung khe Dabil Joy Reang, bsa mung khe Monjita Mpha. Khaksa ha jang chini YBA president ongmo dei yo, brao bodei ma rao no chih nai tong ou, are mi next wo nuhphi nai, brao no, brao no nuhphi nai, are mi comment khe di, brekhe khe nai. Chamo cha ya nrao comment no khe di, joto takhu rao mkhu rao nuh thou, si thou hing ye nrao no ma phnuh mi se takhu rao.